Tɔt ɛ cikɛ dämbär ŋäc. But my friend, ti kɔn luɔ̱ŋ kɛ lät nɛ ji̱n cua lip ni tuɔɔk kɛ UN mi bikɛ la̱t. Cu lip ni ɣöö tɛɛ ŋu biɛ lɛl. Cu lip ni guam ɣöö na thin ɣöö yɛn ba cal ri ŋäc tëët. Lät dun wä lap ji̱n. Kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Ma ka̱n ɛ cuɔ̱ŋ lap kɔn. Mi lip ni tɛɛ cuɔ̱ŋ mi ba ka̱m kɔn ɛ ja̱ŋ mɛn rɔɔdu. Mi lip ni ɣöö nɛnɛ ji̱n tɛɛ cuɔ̱ŋ ba ka̱m ji̱ ja̱ŋ mɛn rɔɔdu. Mä li̱i̱p inɛ ɣöö tɛɛ ram mä ca yiɛn a ba lony a ja̱ŋ mɛn rɔɔdu. Mä li̱i̱p inɛ ɣöö tɛɛ mä gɔaa ba lär kä ji̱ ja̱ŋ ca wä tɛnɛ kɛɛl a South Sudan mɛn rɔɔdu. Ca kɔ South Sudan ka̱m raar kä kɛɛl cäŋ cia ka̱m raar kä kɛɛl. Ti gɛ raar thi̱n. Cäŋ cia ka̱m raar yɛn kä kɛɛl. Ŋuɔ̱n lä ni rul ɛ jäŋä bɛ jiök kɛn mɛ bɛ jiök cuɔ̱mä kän moc ji̱ lap jɛn ja̱ŋ. Biɛ ku lar ji̱n. Ɛn ɣöö ŋän ca moc kɛ tër. Biɛ lar ji̱n, I'm free in my land. Land nuɔ̱ɔ̱rä mi nan a ŋän free thi̱n ɛn thi̱n dee la̱t thi̱n. Thil ram ko̱o̱ŋä thi̱n. Biɛ lar ji̱n. Ciɛ bi lar ja̱ŋ. Ciɛ bi lar ja̱ŋ. Ɛ land nuɔ̱ɔ̱rä mi nan ɛn ɣöö ba peace. Ɛn wä bɛ tekɛ car. Ɛ ko̱o̱p ɛ mi nan ɛ wä bɛ gɔaa bɛ tekɛ car, bɛ tekɛ matar, bɛ tekɛ duel wal. Biɛ lar ji̱n ciɛ bi lar ja̱ŋ. Ko̱n mi la jiɛ ɛn ja̱ŋ bɛ naŋ rɛ ja̱nä. Ɛn mi la jiɛ ɛn ja̱ŋ bɛ naŋ rɛ ja̱nä. Mɛn ɛ wä thuk kɔn ɛ ji̱ bɛ. Ŋän kɔn ɛ ji̱, ji̱n nyimaar. Kɛ kua jiɛn nyimaar ɛ nyakä lɔa. Nyakä lɔa kuan wä thuk kɔn ɛ ji̱. Kuan ŋɔak wä kɔ. Rom ni kä thuk kɔn ɛ ŋɔak, can kɛ rom kä thuk. Kɔn ɛ ŋɔak kɔn ɛ ji̱. Dirɛ kɛ kɔn dikɛ nɔn ciëŋ ni kɛ dikɛ naŋ ciëŋdu. Kɛ rom ni kɔn kä thuk. Mä rom ni kɔn kä thuk kɔn ɛ ji̱, nya kuäär nyakä lɔa, ca rom kä thuk kɔn ɛ ji̱. Diɛn ɛ kä kɔn ŋɔak kɔn ɛ ji̱, diɛn ɛ kɔk ni kɛn thuk kɛɛl ɔ. Ɛ ŋɔak diɛn kɛ naŋ ciëŋ ni kɛ diɛn kɛ naŋ ciëŋdu. La kɔk kua ku bikɛ naŋ ni ciëŋdu. Bä kua kɔk bä naŋ ni ciëŋdä. Mɛ diɛn ɛ wä no̱o̱ŋ kä ja̱a̱ŋ ɔ, kä kumɛ mɔ mɛ diɛn ɛ wä no̱o̱ŋ kä ja̱a̱ŋ ɔ. Ɛ luŋu. Ma dee ja̱ŋ a wä no̱o̱ŋ ɛ bɛ no̱o̱ŋ cieŋdan ɔ luŋu. Cu rɔɔdu mɛt. Ɛ tɛɛ mi ba wä no̱o̱ŋ ji̱ ja̱ŋ ɛ ba wä rial a kɛ duun a diaal thilɛ mi rial duun a diaal duun biɛ lar ji̱n. Duundu biɛ lar ji̱n. Ɛ ji̱n bi lar bi gɔaa ciɛ bi lar ja̱ŋ. Ko ja̱ŋ guiy ni rɔɔdɛ ja̱ŋ guiy län ni nyin kɛ ban ja̱ŋ wala ban bɛl i̱ ca kɔn dee lɛl nɛ ja̱ŋ. I̱ ca kɔn dee ya ja̱ŋ ŋu ci kɔn dee ya mi wee purthɛ dee jiɛ bɛ kɔn ya. Ɛ ŋu ca kɔn dee ya ja̱ŋ mi wee purthɛ dee jiɛ bɛ kɔn ya ja̱ŋ. Why not? Ɛ cuɔ̱ɔ̱ndɛ. Kɛ ɣöö bɛ mi̱th kä bɛ kɔn ya cuɔ̱ɔ̱ndɛ ja̱ŋ. Kɛ kɔn wala lɔn kac lɔr wala ya ki ɛn dhɔr mɛ mun mɛ nɛ kabra kɛɛl kɛ jɛ ja̱ŋ. Cɛ rɛ yiëth kɛ jɛ kɛɛl cɛ kua kɔn cam. Yes, cɛ kua kɔn cam. Yes, cɛ kɔn mɛt. Yes, cɛ kɔn mislead. Yes, cɛ kɔn use. Kɛ canɛ nhɔ ba kɔn use. Cɛ kɔn nä kɛ 2013. Yes, canɛ nhɔ ba kɔn nä. Canɛ rɔ surrender. Yes. Thaŋ ɣɔn ŋuan ara mɛr ja̱ŋ. Yes. Kɛ ɣöö lo̱k kɛ ba kɛ ɣöö lo̱k kɛ leadership. Ɛŋɛ leader ji̱n di la leader kɛ li̱w nɛɛku. Example, dee a leader kä li̱w nɛɛku. Leader ŋa̱t diɛn ku leader thi̱n ɔ. Dee a leader te naar ɛ pi̱nä. Dee a leader bok ɛ nak ɛ tɛ̈ya̱rä. Leader di̱t a leader nak ɛ na door to door. Leader ŋa̱t diɛn ti thi̱n ɔ. Mi la leadership du ma ti thi̱n leader ŋa̱t diɛn ji̱ leader di. Ma ji̱n followers ci ji̱n ɛ leader. Rɛw te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi cia ŋäc yɛn nuɔɔrä. Tɔɔkɛ leader kä tɔɔkɛ followers. Follower. Follower amɔ follower. Ala nɔ nɛ banɛ guɔ̱r nɛ ŋu ɛ follower. Ram ɛ leader la dee wä ca dee ya. Bä duundä jiɛ lam ŋän. Ɛ leader nɔ. Duundä bɛ la lam ŋän. Ɛ leader. Duundä bɛ la lam ŋän. Bä mi̱th kɛ tetdä lam ŋän. Bä math kɛ pi̱i̱kä lam ŋän. Bä ja̱l lam ŋän. Nɔnɔ ɛ na geth kɔn canɛ jɛ ŋi̱i̱n ɛ gaat. A jɛn ku te liŋli̱th mi gar mi la 18 banɛ wee liŋli̱th a gar ku te tuuki ga la 18 ɛŋu dɛ ga la 18 ŋi̱i̱n ni jɛ kɛ leadership ya bɛ fail ya bɛ gɔaa. Kɛ rɛw. Ya bɛ rɔ luäŋ. Ya bɛ gɔaa. Ɛ independent ko bɛ la leader. Ɛ independent. But wee gatdɛ ŋot tɛk ɛ 18, ɛ cɛ dee ka raar ciendä, cɛ dee ji̱ wä raar ciendä gatdɛ, ɛ dee ji̱ wä jiɛ raar cɛ rɔ bi luäŋ gat. Ko cuɔ̱nɛ jɛ la guiy nɛ mi gat wä mi la 18 cɛ wä cɛ rɔ wä lɛ kɛ rɔadɛ, kɛ la cɛ jiɛ gat mɔ, kɛ jiɛ gat mɔ gɔanɔ. Leadership yɛ ŋi̱i̱c raan lap ni independent. Ci bi rɔm ni kɛ cäŋ a gaat rɔm mi ni kɛ ɛmɛn a gaat nyiɛ kumɛ ni gaat ku tiak guäth kɛl nyuɔrɛ duel kɛl. Ɛ lɛl ɛmɛn cuɔrɛ ka̱a̱c raar ji̱n a ga̱a̱ŋ ni kɛ ci ga̱a̱ŋ ni kɛ. Nyuth ni kɛ wä kɛn kɛ follow ni ci kɛ leader. Canɛ bɛ län kä America mɛ ŋu canɛ jɛ naŋ ɔ canɛ jɛ guic ɔ canɛ jɛ hal lumɔ ŋu liŋlith puɔ̱nydɛ. Ɛŋu la jiö gat mi ci la 18 wärɛ wä lät wä läni. Ni kɛ 14 bɛ gat jiö wä läni. Ka wayɛ bɛ gat naŋ lätdä. Wä duel gɔrä kä lätdɛ kɛ part time. Ɛ wä duel gɔrä kä lätdɛ kɛ part time bɛ jiö ji̱n a ɛ mi ti kä university kɛ la bi te cäŋ kamɛ lakin bi kara bɛ yuɔr piny. Bi piu yuɔr piny bɛ muc kɛ mi bɛ lät cäŋ. Tɛ cäŋ a puc. Lakin bɛ muc kɛ mi bɛ lät cäŋ. Kä university mi yɛ wä university bɛ jiɔ thabun bi jiɛ ji̱n kuändu bä jiɛ. Gat go̱o̱rä thabundɛ. A jɛn kä bä wä lär kɛ part time rɛ university kɛ bä wä lär kɛ part time raap kä tɛkɛ university kä gat kɛ wayɛ. Kä riäŋ guan cäŋɛ nɛ gat Bill Gates la wä lär kɛ part time. Kä gat Bill Gates dee jɛ lɛr ɛ gua lɛr ɛ thin ɔ. Kä cɛ däm la ŋän gat Bill Gates bɛ rɔ muc kɛ mä ciötdä diɛn bɛ wä bɛ lɛr kɛ jɛ. Ɛ kɔn ɛ yic. Canɛ gat jakä independent, gat dee ji̱ wä jiɛ, nyath dee ji̱ wä jiɛ. Mi yɛ kä state diɛn dee ji̱ wä ŋar gat däm, yɛ state diɛn dee ji̱ wä jiɛ. Nyath däm cɛ wä state dee ji̱ wä jiɛ ku gat kuɛ yɛn piny lɔrä. Tho̱o̱ŋ ŋi̱cä ciɛ ŋi̱c kɛ leadership cɛ bi la independent. Run ɛ gat dee jɛn täti pa̱ny ca ku yɛn kuɔ jɛn jiɛ ŋɔa diaal tɔɔyä. Bɛ kuɔ lan ti jiɛ kuɔ raan mi jiɛ ŋɔa tɔɔyä bɛ ti jiɛ bɛ kɛ wä lät. Banɛ bɛ rɔl gat kuɔn mi jiɛ kɛ jiɛ mɔc kɛ jiɛ kɛ tiet kä kɔn canɛ jɛ guic jɛ wädhɛ nan tekɛ naath mi wëë kɛ ram mi ŋɔa kɛ jiɛ ram mi gɔaa ɛ di cieŋ kɛ jiɛ di nhɔrɔ mɛ. Canɛ jɛ go̱r, canɛ gat kɔn canɛ ŋi̱i̱c kɛ leadership ni cäŋ kɔn nuɔrä. Ba naŋ ni kɛ Uganda ɛ kɛn gɔrɔ kɛ Uganda aŋ gat ɛ canɛ kɛ muc kɛ mi ba lɛr kɛn ci ran tëë muc ji̱ lɛ ni business mi wi̱i̱ tuɔl cɛ bi muc duɔr. Bi muc mi tɔl ni bɛ lɛt. Leadership ŋi̱i̱c kɛ jiɛ tit. Leadership ca dieth ni ji̱ ŋa̱ yak wä dieth ɛ leader, duŋ dieth ɛ leader tɛ gat kuarɛ kä dee la kuarɛ tɛ di pany. Kä cikɛ la kuarɛ gat kuarɛ. Ku leadership cɛ mi dieth kɛ ni ji̱ leadership. Ɛmɛ lɛ ri ji̱n guandɛ. Leadership lɛ ri jɛ ji̱n. Ko go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛ bi la leader lɛ ri ji̱n. Yɛn ŋuanä ti kɔn mänä yɛn ni ti kɔn la ka ɛ wala ɛ ŋa mɛ cɛ lɛ rɛ jɛ lap jɛn. Cäŋ nɛ gat mɛ car kualɛ bɛ bɛlɛ wala mɛ lɛ leadership yɛ lap jɛn. Cäŋ nɛ riɛ ga̱a̱c kuɔn nan bä lɛ li lɛ wä kuɛn alɛ bɛ nä. Lɛ wä kuɛn alɛ use jɛn jiɛ kä kɛ ŋa̱rä. Duŋɛ nɛ gɔ̱a̱r yɛn gɔ̱a̱r ram mänä kɛ gɔ̱a̱r ɛ ŋa̱r riɛ ga̱a̱c kuɔn gɔ̱a̱r rɛ diktor nɛ gɔ̱a̱rɛ. Gɔ̱rä jɛ lap jɛn wä bɛ gɔ̱rä bɛ na cam. Gɔ̱rä jɛn wä bɛ la däktor bɛ ŋun lɛl bɛ tëë yio̱w bɛ tɛkɛ kua gɔ̱rä jɛn. Gat diaal ɛ ci wä dɔɔr wä kɛ dɔɔr kɛ bikɛ bä la leader ci wä dɔɔr kɛ wä. Ɛmɛ kɛ dee wä dɔɔr lɔɔr wä kɛ dɔɔr kɛ bi raar wä jiɛ duɔɔr. Gat ɛ tëë kɔn ɛ wä dɔɔr kɛn diaal cäŋ mɛ la bɛl ni kɛ mɛ kuanɛ kɛ bɛl kɛ wä na ca bɛ näk kɛ kɛn. Min lo̱k kä kɛ rɔadɛ ɛŋɛ na ca mɛt ɛ kɛ leader kɛ kɛn kɛ follow ni. Kɛn dee wä nyuur kɛn kä Juba ram la cam mi duɔ̱r ɛ wä gaar yɛ lat mi tɛm mi go̱r ɛ yɛn wär bia lat ɛ duun wun ŋin ca bi te thi̱n. Ɛn cä rɔ jiɛ kuɔn mɛ cam mi cɛ na dɔ̱ mɛrɛ ŋä nuɔrä bä kä rol nɔw ɛ jɛr kac in mi lo̱k nɛ kɛ kɛn gat ikɔn ko kac kɛ leader kä kɛn kɛ follower. Kac kɛ kac ɛ gaarä kɛ leader kä kɛn kɛ follower. A jɛn kɛl na la gua̱c yɛ kɛ garä thi̱n. Mɔyɛ ŋä kɛ thäm yɛn wä diaal, mɔyɛ ŋä kɛ thäm. Mi la gua̱c kɔn garä. A jɛn wä kɛn kɛ follower ci kɛ leader. That's our problem. Banɛ bi rual thok ri tha̱a̱ŋ kɛ leader. Lakin ŋuanɛ follower kä kɔn. Ŋuanɛ ni yan ŋi̱i̱c kɛ follower. Follower gurunɛ ja̱ŋ, banɛ guɔrɛ ja̱ŋ, banɛ na number two, banɛ ja̱ŋ guɔr, banɛ ŋa guɔr. Canɛ di cakɔ ni wudɛ ya̱a̱ di randɛ kä guɔr ni. Mun dan mi ca lɛ lap kɔn. Mun dan mi ca nɛ gaŋ lap kɔn rɛy nuɔr na yal gaŋ ca nɛ bi de thin. Mun nuɔrɛ mi dan mi ca nɛ gaŋ lap kɔn ca nɛ bi ruac thin ɛ bum ca nɛ bi ruac jiɛk kɛ jɛ ɛn jaŋ banɛ jaŋ jɔ ti rɔɔdu. Ca nɛ bi gɔw thin. We need to stand for our land. We need to stand for our resource. We need to stand for our life. We need to stand for our mother and our father. Ni gi wok fäkä wi̱i̱. من أجل الوطن، من أجل الواطة بتاعنا، من أجل البيوت بتاعنا، من أجل عيالنا، من أجل أمهاتنا. Jana bana kulo gawa. Milief nu tekɛ yuɛn bi ben. Te kaba te bi daw thin. Te baka mayen gui ni amnu kɛ thin bia lat. Kɛ thin bia lɔŋ lɛ baka mayen ni amdun ko thiɛ buɔm. Thiɛ yow baka mayen ko yow de lɛ kɛ naŋ baka mayen ni amdun ŋɔa. Lakin mɔnɛ pin jɛ, mɔnɛ jiɔ jaŋ. Thilɛ ti ka ba ti wä na thin. Ma ji̱n la rin ti ka ba, la rin ti ka ba la Bahr el Ghazal ba ti ka ba la ka Upper Nile. Cɛ thuɔ. Ko kɔn majority ka Upper Nile. Ba kɔ wä yak path. Ko mi wa ben ŋän dɛŋ dɔdɛ pany. Ci ji̱ käny wee, ca kɔ dɛŋ nɔ, ci dɛŋ yɛ path. Kɛ ŋanɛ ji̱ Makal. Ca la Arab ji̱ pal ka dɛŋ inɛ nɔ yɛ path, kɛ ŋanɛ ji̱ Makal. Ɛn ja̱ŋ kä Makal kɛ ŋanɛ. Ca lar a lɔ wä ci dɛŋ path kɛ ŋanɛ ɛn ja̱ŋ kä Makal. Kɛ ŋanɛ kɛn. Ko kɔn majority mi a lar ni ci nɛ go̱r, ci nɛ go̱r ka Upper Nile. Ca nɛ lar kɔn nuɔr ni ci nɛ go̱r. Thil ram dee kɔn ko. Thil ram dee kɔn ko, ko kɔn majority. Kä tanɛ kɛ buɔ̱m, kä tanɛ piny na. Kä oil tɛ dhɔran. Ŋut ɛ bum kɔn buɔ̱m tanɛ kɛ oil dhɔran. Kä Upper Nile, oil tɛ kä Upper Nile, dini wa Upper Nile, Upper Nile a dhɔran. Tanɛ kɛ oil kä Upper Nile. Tanɛ kɛ daap kä Upper Nile. Tanɛ kɛ gua̱a̱ pi̱th, pi̱th na kä Upper Nile, barkɛ that ci na pi̱th in pi̱th na kä Upper Nile. Ti buɔ̱m buɔ̱m te kɛ kɔn. Mi ku kɔlɛ jakä wek ŋu. Ɛ kɔn ba lɛr kä kɔn kɛ tet. Ban ku la wan lim ni garɛ Bahr el Ghazal kɛnɛ garɛ Equatoria. Ɛ kac kɛ yɛ. Kɔn ŋi̱i̱nɛ gaat kɔn ɛ tɛmɛ nɛ kɛ run ɛ ti. Ŋi̱i̱nɛ gaat kɔn kɛ leadership, ŋi̱i̱nɛ ran kɛ leadership kɛ wunɛ nɛ ɛn ran di la independent. Ŋi̱i̱nɛ ran kɛ wä kɔn banɛ la independent kɔn wär banɛ cuɔ̱ŋ. Ɛ la bi wä a cɛŋ tanɛ kɛ South Sudan. Banɛ mil go̱r kɔn ɛ ba lat kɔn go̱n ɛ mɛnɛ kä lo̱k nɛ mɛnɛ. Cɛ mɛ ɛ cɛ wä gɔakɛ na dial gɔa na dial ŋukä yɛ gɔakɛ ji̱. Ɛ gɔakɛ South Sudan dial gɔakɛ South Sudan ŋu lan mi gɔakɛ South Sudan ŋu ci lan mi gɔakɛ ji̱ mɔ. Cɛ kɛ nyɛk lan jaŋ lan mi gɔakɛ jɛ. Mi nhɔɔkɛ jaŋ kä la jaŋ kä bä jaŋ bɛ jaak guan tɛɛrɛ kä bä gakɛ jɛ. Wä jaŋ nyuth ɛ ji̱ ŋän ta̱a̱ nhiam du nhɔw jɛ kɛ lo̱w jɛ. Ɛ ŋän kuääru kä South Sudan. Ɛ ŋän ɛ aspial ɛ bɛ mac kɛ aspial ɛ mɛ. Ɛ wur ɛ tuɔɔc ɛ wur jaŋ bɛ mac ɛn aspial ɛ kɔ tuɔɔc wur jaŋ. Aspial ɛ duundä ŋän jaŋ. May jɛn nhiamdu. Kä cia tɛr kel bi aspial ɛ duundä ŋän jaŋ. Aspial ɛ wä yiey bɛ kueni wɛ a ja̱a̱nä kɛ wä duundɛ ɛn jaŋ. May ɛ ji̱ kä intikabat bɛ ji̱ ɛ duundä di wä nikä. Ciɛ mi yan ɛn kä World Cup. Ca Senegal ya may ɛ walɛ mɛ kɛ pɛlɛnti wee nikä tɛ gua̱ bɛ wä thin bi lo̱c ri ɛn cɛŋ. Tɛ gua̱ bɛ wä thin ɛn Senegal dɛ ŋa̱r kɛ European. Thilɛ gua̱ bɛ wä thin, whether ɛ pɛlɛnti whether ciɛ pɛlɛnti ca jiɔ pɛlɛnti. Whether ɛ pɛlɛnti whether ciɛ pɛlɛnti ca jiɔ pɛlɛnti. Mɛ ca rɛ kɛ jiɔ rɛ pany wä yɛl jɛ cuɔŋ. Ca rɛ kɛ jiɔ buɔt rɛ panal mɛ thil ram bä thin gar biɛ wala ta yar cɛ rɛ thin. Palo banɛ wä ju bɛ mɔ nanɛ gɔaa cɛ jiɛk ɛ car mɔ gɔaa, lakin mɛ anɛ jiɔ panal mɛ kɛ liw. Ciɛ rɛt. Kä thilɛ mɛ kam kɛ raathin. Cɛ kɔn lip runi jaŋ. Runi jaŋ cɛ kɔn lip. Kua gul tini ko̱r thin kä apa na lɔrä ci dolar yɛ wä nhial. Yo kɔn yɛ wä nhial kɔ tini ko̱r thin lɔrä mɛ ca nɛ ku jɔ thin ba naŋ thin. Ciɛ ŋuɛn mɔny tuil cɛ wä ŋän bä la kuäär. Ŋuɛn mɔny tuil cɛ kuäär cɛ go̱r. Ɛ ŋuɛn puɔ̱nydɛ cɛ kuäär cɛ go̱r ɛ bä la kuäär. Kä a pa na la ŋän cɛ mɛ takä bin tiw ka bi thim ka rak bin tiw. Ɛ bi ka rak bin tiw. Ba jɔl ŋäc ka nuɔrä diaal. Ci dee ga̱a̱c wä ŋän mɛ ka rak rɛy lɔkä, thilɛ mɛ ka rak rɛy lɔkä, thilɛ mam mi yɔr rɛy lɔkä, kä thilɛ mɛ ka rak rɛy lɔkä. Kä thilɛ mam mi yɔr rɛy lɔkä. Dee ma yɔr rɔ pär duey lɔrä. Dee ben ja̱ŋ na bar kɛ dhɛl a ben na duey mac mafi. Ca laarɛ garɛ ti kɔn tɔm ti wali ca laarɛ wuri alɛ kɔn cor alɛ. Thilɛ ji̱ keny ni duay mac. Mac dɛl ɔ pä duay ji̱ keny lɔr. Cia diɛl mɛn jiɛn jaŋä wä ji̱ keny duay mac. Bɛlɛ ɛn governor bia kul ŋa̱c wä kɔn. Ɛ kɔn follow wä ti thil thi kɔn luɔt. Ɛn governor duŋ Bentiu ɛ kɔn. Ɛn governor duŋ Jonglei ɛ kɔn. Ɛn governor duŋ Upper Nile ɛ kɔn. Mi muc kɔn wik ɛ luŋu. Duŋ mä tekɛ decision ɛn garä mi muc kɔn wik ɛ luŋu. Ca cɔr ca wä tɔk kɛ Upper Nile meeting la ba Upper Nile governor meeting, cikɛ wä nyuur kɛ nan diɔk car wä car garä mɛ näk nɛ kɔn ɛ luŋu. Mi na nuɔrä luŋu. Kä kam dan kɛ secret diɛn mi na kɔn banɛ kaw cuɔŋ. Thuɔ mac mi ba duee rɛy lɔkä. Run walɛ mɛ thuɔ mac mi ba duee kä Makal. Thuɔ mac thuɔ lɛ gan nuɔrä mɛ bi jiɛn kä kɔn ji̱ kum. Mɛ bi ne di kɔn tɛ raar duay mac ɛ kɛ nyuun ne tɛ raar nyuɔn wä nɛ mɛ. Ɛ kɛ nyuun ni ti raar nyuun wä ni mɛ. Kä wee tɔ kɛ thuɔɔ mal wee thilɛ resource in ti jɛl. Kɛ wä nɛ kɔn cikɛ nyuur cäŋ wee thil resource in tɛrkɛ ca tɛt ɛ wä yɛl. Ɛ ŋän cɛ lar kä ca lar in ŋu ca nɛ tɛt ɛ wä yɛl. Wala jiɔn banɛ ja lo̱ muathin ni cɛ wä biɛ wä jiɔn kumɛ cɛ lo̱ ɛ thilɛ wä yɛl ba tɛt. Bi la jiɔn ɛ muathin ni kɛn ca wä yɛl tɛt, kɛn wä yɛl tɛt ban bi na nyieny. Ko ji̱n mi pɛl ji̱n kuäär. Ci la wila dee jɛ ji̱n kuäär nɛ ŋän ɛ cɛ lar thil wä yɛl ba no. La ji̱n la lar a muathini wä thi̱n muathini. Ba muathini wä thilɛ wä yɛl mi tɛr kɔ kɛ wä yɛl thikɔ car kɛ Bentiu, thikɔ car ni kɛ wä yɛl kɔ ti tir kɛ ŋa̱ŋ wä yɛl. Lar jiɛ ŋu wä yɛl, thikɔ duel wal kɛ Bentiu, thikɔ car kɛ Bentiu. Takɔ rɛy pi̱n ɛ yɛr ca luɔ̱ŋ kɛ wä ba di̱i̱r kɛ wä ca yɛl luɔ̱ŋ kɛ diɛr kɔn muathini Bentiu ca kɔ lo̱ ba wä yɛl tɛr. Kɔn muathini Bentiu ca kɔ lo̱ ba wä yɛl tɛr. Mi bi tɛr kɛ ko̱r ji̱n ja̱ŋ bi tɛtɛ. Ca yɛ dee lip tɛ pa ni lip cɛ yɛ dee lip ɛn kiir nan kɛn jam ba ca dee lip na kɛn garɛ ji̱ Bentiu, garɛ ji̱ Bentiu, garɛ man ca dee lip ni yɛ kɛn. Bentiu yɛ tekɛ carɛ nyin ŋuan. Ca larɛ ji̱ Upper Nile a thuɔ ko̱r Upper Nile kä thuɔ ram yiëë kɛ ran. Kä wä yɛlɛ mɛ tekɛ rɛŋ a wuŋɛ mɛ ca yɛ jiɛn a wee ci mal cɛ wäk. Ko rɛŋ mi ya lɛr kä ya mak ka lɛr kä ca ni lɛr kä ca pay kä ca dhɔr in cua lɛ mi wulɛr thilɛ wä yɛl tɛr kɛ. Dɛrɛ pä ti dɛ wä yɛl. Ca lar kä Jonglei wä bi̱i̱ri kɔn Jonglei ca kɛ bi lɛr ca pi kɔk kɛ ti kɔn Jonglei ba bi ne kɛ lat kɔn. Bɛ ran jɛ dee cuɔ̱ŋ. Ku la follow ba i̱ bɛ mɛr kɛ 50. Ai ja̱ŋ kɛn i̱ 50,000 ti ɛn kɛn nyin kɔn thɔk thu da̱n i̱ wurɛ ji̱n kuäär kɛ 50,000 ti cam kɛ ji̱n kɛ rɔa. Na li̱w ni kɛ juath cäŋ. Na ni 50,000 na li̱w kɛ juath cäŋ na. Ɛ irɛ ka i̱ koc ja̱ŋ kɛn i̱ yio̱w ti wurɛ lajɛ na kɛ India, wurɛ lajɛ ji̱n governor ca i̱ kuany ji̱n naŋ i̱ yio̱w ti wurɛ lajɛ. Bɛ yio̱k ɛ naŋ jɛn i̱ wec la jɛ dhɔr ɛ cam kɛ piny na 50,000. Ca yio̱w ti 200,000 kɛ 300,000 ca kɛ naŋ ɛ ja̱a̱ŋ ca ka̱m ni ji̱ 50. Ji̱n kärɔadu. Ma dee ja̱a̱ŋ mi kɛ yio̱w kä ja̱ŋ duth rɛ pɛl kɛ ja̱ŋ lät ɛ kɛɛl. Ja̱ŋ mi nhɔakä yɛ wä ja̱ŋ lät ɛ kɛɛl. Ja̱ŋ mi nhɔakä ja̱ŋ wä cam ɛ ji̱ kä cam kɛ duɔ̱r kɛɛl kɛn diaal ca cam go̱o̱l ɛ mɛn la bɛr kɔn ɛ ja̱ŋ diaal cuc ɛ thi ja̱ŋ di cuc. Kuɛ ŋän ɛ cieŋ cɛ dee kän ci nan in tɛnɛ. Ja̱a̱ŋ thilɛ ja̱ŋ di cuc. That's why kɔn nuɔrä gonɛ jɛ wunɛ nɛ 90% kä kɔn, kɛ 80% kä kɔn bikɛ tekɛ kua, kɛ 80% kä kɔn bikɛ lät. Amäni yɛn ji̱ Gambɛlɛ kueŋ jɛ lät kun guamɛ yɛn ma jɔr thin cia rɛ bi jakɔ ba yak. Amäni yɛn ji̱ Gambɛlɛ kueŋ jɛ lät guamɛ yɛn ma jɔr thin yɛ ca yak thin. Kä kuak kɛ la mɛ control yɛn. Cɛ yɛn ji̱ Gambɛl der wi̱n kä South Sudan wä ja̱ŋ kuɛ ŋua control kuɛ cɛ wä kuɔrä nhial ni di cia wä kuɔrä nhial kuɛ lɛŋu cia control. Ɛn dhɔr ɛ rul buny ni mɔ. Ɛ bɛ run cɛ ŋɛ nɛ buny la dɔɔl ni yɛ. Kuɛ Gambɛl mi ca kam yɛ tɛkɛ pi̱cɛ yɛ mɛ tɛ dam yɛ mɛ tɛ kaat yɛ mɛ pi̱cɛ tɛ di nyi ŋuan kɛ yɛn di kɔ lo̱l adiɛn. Kɔn cuɔnɛ ja̱ŋ cuɔnɛ jɛ la bɛl ni belɛ mi bɛlɛ bɛlɛ nuɔrɛ kɔn ti kɛnɛ kɛ leader kɛnɛ bɛlɛ. Cɛr kɛ bɛlɛ kɛ yɛr ni kɔla wä yuɔn ɛ wä na kɛ yuɔn yuɔn mi thii gɛ rar thin ŋut ɛ wä thin. Ciɛ ŋän ŋa̱c jɛ yuɔn la wath la wa yɛ guiy bä ki̱i̱t. Lakin la wath thin kɛ ɣöö ŋän go̱o̱n ɛ wä ba ŋa̱c ja̱ŋ ram mi jiɛ. Jɛ lar ji̱n ɛ walɛ mi la wath thin ku wa nyuɔn ɛ ja̱ŋ ja̱ŋ ram mi jiɛ kɛ la mi wa ŋa̱c jiɛk ja̱ŋ ɛ jɛn in go̱o̱rä. Thil diɛn mi go̱o̱rä go̱o̱n ɛ ba nyuuth ba lar ja̱ŋ ɛ jiɛk ɛ jɛn duun ɛ mi go̱o̱rä. Duɔ̱ɔ̱cdiɛn bɛ la̱r kɔn ja̱ŋ ba nyuɔ̱ɔ̱n ja̱ŋ cä ja̱ŋ nyuɔ̱ɔ̱n a kalas jiɛn in go̱o̱rä. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thäm ja̱ŋ bɛ nyuɔ̱ɔ̱n muɔ̱ɔ̱n ja̱ŋ jiäkɛ cɛ thuɔ̱ɔ̱. Cɛ wä go̱n ɛ ɣöö bikɛ ben ɛ ba bɛ moc kɛ mäc ba koth, thil mäc ba mɛr käm ji̱ kä thil dee ba mɛr käm ji̱. So min dee lar yɛ ɛ woo yɛn wärä. Go̱o̱rä woo banɛ rɔ ŋi̱i̱c kɛ independency. Lɛn yɛla ba lät ni ciaŋ, ba lät ni ciaŋ mi ŋa̱rä di mari wala jiɔn a ja̱ ŋä yio̱w dɔl ŋä yio̱w. Ɛ di wala rɔ ci ta̱a̱n te.